Tan mibo, chahiu nia sum madai, chiubo gu lunglung tu phuisai, aliu dechiujiu lungkhai milo chiubo naliu maningtao ma, maning kaloi bam ma. Alengra lutao sang lutao-e. Chiubora election wangjiu lungkhai kamibo lunglung tu phuisai, i de pastor thiujiu thiujiu, try gara, tinggen ki wangjiu, gang palan ga, or chiumaksa bam di suang kha tao thiujiu tao lusune kachiubo luchunse agu malumse to. Chiudi yangkhai daobo lunglung tu phuikhaiga, as, tinggen ki ngulujiu, abam de kami kena kha taokha, pamphan na di di taokha ni daolujiu ra ya nai leng suide chiujiu lukhai-e. Apui piu maidung di bamme yo. Da chiubo ladkeng si tingkani, da ka khat ting. Apao pakhat niu din-e, para di si makbo mai. Chapiu chaga pa si. Chiuboga tathoi thingbo chiu haise, asuang ha-e chiu-e pa. Tathoi kiap khai mide chiuse sibo-e chiu-e, wang kra se. Sisi tu ha taliang lana kiap lak chiu-e chiu-e. Wangtang makha sibo tathoi situ kalan lengse, tathoi si kaliu kiap langga maksai thiu langga chiubo-e chiu-e. Chinese movie dungga de chiuralo, wi khat khat tu mathiu ga bam meng si. Election wangjiu, khat khat leng kawibo, khat khat kawibo, ngao pad tade, khat khat leng kawibo maning tade. Dechiusai pagu kasun se degu bamlo kachiu suna. Dechiusai patu kamkao ralo kachiu suna. Siga asingna chiu tade. Apao ma chiu tade. Akiluang chiu tade. Agu party, amai, agu candidate. Haikumbo lunglung tu maning khat tu, dam chiu ladkeng si piu khat lani, da school piujiu, government service kam kani, officer thiukhai lujiu, pakak khat officer thiukhai lujiu, politics do-e. Siukhaibo gu agun bamniubo se tuhoira, alengra, ira, warik suang di sabo-e. Dechiujiu kumbo kariu rong i jao ngam luralo chiubo se, thainai khainiu i maningtao-e, aleng lutao-e. Dekamlujiu sibo mathiu se, pam malam, dechiuralo ainiu control thiu ngam lak mibo. Chiubo, agu kasuanbo, agu kataniabo wajiu ka maningtao-e. Chara niu chalungsa khai kamibo, chara niu kawi thiu, atu thiukhai lan mibo, Tingwang anai kaga kawi thiukhai lan mibo maning-e, kaky tu maning bam-e. Jesu Khrista jai tu maningtao lujiu i, thainai chun a, apuan leng phiuga, kaky phiu, kahengbo, kahengbo chiu si i phiu. Kahengbo piuga, agu necktie si raiboga maningtao-e. Akabo piu, i maningkam wibo piu niu pikhai bibo-e. Thainai katang takum nia bamga nai paota jiu bambo-e. Agi bra ge, chiu khat khat tu man makjiu. I thainai, maningtao lanjiu chara gu i tingmut khai-e. Ngan kiang kahengbo, atu kumhai, yo kaky ky di pikhai kamjiu bamme, kaky ky mai ni di piwangjiu bamme, chiudi thainai haibo chiang chiang lone, nai jili kum niu pikhai dibo. Agu coat church niu diu khaibo, agu yang nai sa. Chara niu chalungsa khaibo tu chiu maningtao wang lanjiu-e. Sigasu, aliu jat, Zemai, Liangmai, Rongmai, aliu Puimai, Zeliangrongmai, jat, Zeliangrongmai, Puimai. Aliu tu chara niu chalungsa khai-e chiubo lase, thainai haibo gia ganiu di atu pi maningtao kha lanjiu bamme. Dinkhai bala maliu si rane jo. Katikbo haise, Kania mibo anuan. Chiudi kahengbo, Jesu Khrista jai siniu atu kamsan khalan mijiu, kakabo ringting pikhai lanjiu, kamadia haisiniu, Jesu Khrista Tingwang anai kaga kawi thiukhai lanjiu, kamajinbo, tinggen ki kachia namdi, golden color hainiu kachia namdi chiubo tu di-e, tinggen haise, judao khailanjiu bamme. Apui piu gu translation makge, chagan lu pap sibo ja. Chabang cham 32, 33 keng i, min chalibo keng lakge, chara cham thiujiu, Chabang cham 32, 33 haise kengkhai gata. Haiga kawi thiurabo machun, kawi thiura machunbo. Pao nai asingna Namthailong gasu kabam tong naliu pak khaira mide, kokpibo tare, Liangmai lon dagi ngam tare. Kokpiba, natraga reconciliation, haibagi matangda, Genesis chapter 32, 33 dagi nganggani. Asi story oina dung patho laga loisinna ba pon lagani. Chara cham chiujiu kenkhai lujiu, waikhai ne kamne, pakak pakak ga chiujiu, thiak mukhai ne. Kawi thiulanra machunbo. Thaidao kumbo wan-ga aliu dechiu kawi thiulan. Haichiu sujiu jira aliu lungbam daolakge. Aliu haka ra ma rana chiu bamge. Nam nam ga tadi, aliu jat thiujiu bam tadi. Tuhoi gu lulung nira aliu chiujiu lungbam daolakge, aliu jat thiu daolakge, aliu Christian thiu daolakge, aliu nam thiu daolakge, aliu church thiu daolakge. Aliu kawi thiulan ra-e, aliu kawi thiulan maksai, election wan gu lungchun siniu phuijiu aliu lungbam sai, aliu makha di tinggen talakge. Idi talakge, nangdi talakge. Aliu Khrista khuga wanglanra pageng bamme. Tuhoi Jacob nai Esau, panai singna nia niu, dechiujiu kawi thiulan milo kachiubose, aliu chara cham chiujiu kenjiu kenjiu phui mathai. Pagu pagu Bible thinjiu bamsai chiujiu phuikhailo. Chara chamse kenmaga, naliu lupai misai chiujiu lupai maga chiurabo siniu chara chamse sikhai leng kamlo, naliu sijiu bambo-e, Jacob nai Esau, Isaac, panai Rebecca, napiu nia, napi. 32 gu 1 Liangkhun ga sai, pali 36 ga si bamme. Chabangcham 32, 33, kawi thiura machunbo. Jacob niu Esau tu adaora kadinbo, chiudi haiga haise raibo. Jacob niu sichiu tadsuboga, mazadung khangsia niu patu npuiga adao-e. Paniu paliutu adaoboga paniu din-e, haise Tingwang gu riziki-e. Sibo bam situ paniu Mahanaim chiujiu kukhaide. Mahanaim chiubo ramba se riziki, maksai mathak bam chiubo ramba de chiubo si footnote ga si ngaojiu mi sigase, haise Tingwang gu riziki-e chiubo ga siniu lupad bamde. Chiujiu tuhoi side chiubo lo, Jacob haise, pasingna piu Esau tu agi khailujiu, chiubo sui kanik chiu khailujiu, pakiga bam si lakjiu, pase wi papao ki lam paktad mibo-e. Haran, Padan Aram, haise, tuhoi Syria, Turkey chiubo nam lamsi. Patun siakra, hai patun ga chiubo si, dindao lak mide chiudi Turkey, Syria, sibo jam si. Chiujiu bamga se, papao sibo panao pana chiulude, tuhoira paki lam pasingna lam se juan lan sulo, chiujiu Tingwang niu patu pao haijiu sibo, juan tadkenbo pui lagi, chiudi sisi dintao lane. Chiujiu haiga, paniu juan paki malan wang lan rabo de, chiuboga. Kawi thiu maksai dao lakde, kawi thiu maksai lungsi lakge. Chiubo se pa silujiu, Jacob niu kawi thiura kemsu, phi kengse, tuhoi pariak sum jiu kemsu lakge. Jacob niu Edom kadih lam, Edom kachiu haise tuhoi Jordan chiubo jam lam si-e. Pachi Esau tu adaora chakhumpao. Chakhumpao chiubo ladkeng haise tuhoi English ladga kathimmai messenger kachiubo ladkeng si no. Spy makge, messenger, chamengjiu pachiboga paokhai leng tu tadmibo langkhaibo-e. Chakhumpao maitu pamasuangga langkhai-e. Paniu paliutu haichiu dinra ladtikhai-e. Nacham phungbo nabangpiu Jacob iniu awangpiu Esau khuga tacham pisikhai-e. Iniu Laban khuga bammijiu tuhoi tangbo malan wang makjiu-e. Iniu matong kabuidung, koniamdung, milidung, kamidung khatdi kabangdung marui bamme. Paohubo yo, iniu nagu lungsiat daolura nakhuga tacham hai paowang kinbo-e, chiu-e. Tacham kawi thiulan rabo pui luan khaise chiujiu paniu masuang masuangjiu dinkhaibo se chiujiu ngao lan sune. Chiujiu kase paniu tacham si masuang khaibo se chiujiu ngao-e. Paren 6 ken lakge, chakhumpao mai siniu malan wangjiu Jacob khuga dinsude, aliuniu nachi Esau tu adao-e, sichiujiu pa natu adaora kadin bamme. Paniu chamai 400tu puilujiu kinne. Chiu paokhaibo gase paren 7 gase, siga Jacob se pingsude khatdi manangsude. Paniu pamaidungtu khatdi pagu milidung, kamidung, matong kabuidungtu khatdi kontraodungtu thomnia thiujiu nzan padsude. Paniura kalu kasa tienkhai mibo saisuijiu, pachipiutu kani khai mibo saisuijiu, o, tuhoira i saine, chiubo si bamme. Pase paronna wang, paronna makjiu chamai 400tu puilujiu wang kinne chiubo si pa chiu-e. 8 gase paniu maning-e, wagajiu Esau niu karaibo thom situ hameng chari thiudi panahbo thom sira mari lubo-e. Pakhuga pa tienkhai niu situ maning lujiu, pa tienkhai niu se pa silujiu, malum masabo se bamkhai. Kawi thiulan ni-e, chiudi pakhuga pingbo manangbo chiubo se bamme. Deku palo phuikhe, siniu pakhuga pingbo kamanangbo kabamdon jeng gasuniu, kamaraobo kabamdon jeng gasuniu dechiubo paren 9ga pachun Tingwang khuga pikhaibo si ngao-e. Chiubora Tingwang khuga paokhaibo, Tingwang yo, I kawi thiukhai lan ni-e, atu chalungsa khailo, aleng pui le khailo, sibo paren 9 kengkiu-e. Sichiujiu Jacob niu chara kahumsude, kakheng thiusude chiubo-e. Apao Abraham Rawang yo, khatdi apiu Isaac Rawang yo, akhuan nkingkhailo, Rapiu yo. Nangniu atu aramlam khatdi asengna mai kulam malan wangra, sichiujiu nangniu aleng wahina wira katienkhai ne chiujiu akhuga dinkhaibo-e. Padung 31 gu paren 3 gase, siga Rapiu niu Jacob khuga dinne, napao nape kadi khatdi nasengna mai kulam malan wangsulo, Iniu natu maluang khai bine. Tingwang niu patu ku langkhai lan mibose ku malanjiu bamse pa maningtaojiu Tingwang khuga sibo gu, pakhuga paokhaibo se Tingwang khuga mangiu kha, wang khaijiu sibo Tingwang tu padam khajiu Tingwang khuga jiu khengjiu, nangniu paren 10 ga nabangpiu atu lungsa khaibo khatdi malum khaibo haise ira wakhatdi bui makge, Tingwang khuga maluan kiubo. Iniu wadi makbo thun apum wang thinlujiu Jordan se kenlude. Sichiujiu tuhoira Iniu haibo thom kania haitu puilujiu malan wang kinne, haibo thom kania chiubo si wi chaga niu thom thiura thom nia, pathom poi poi de situ makge. Haiga din bam haisira pathom nia chiubo sira simaidung gu tuhoi battalion kumtu dinbo-e. Akeng kham mide, nangniu atu thoikhaibo penglusu, agu khaorui mali malan mide, atana akai aki keng pamalan thiu makjiu bamme, tuhoira. Chiujiu namnia, or chiu maksai, ngut lula mijiu zan palanjiu bamme, Tingwang thoikhaibo tu maningtaojiu bambo-e. Achi Esau khugasu atu gukhailo chiujiu Iniu kheng-e. I ping-e, paniu wangjiu aliu mathiutu chari thiura, khatdi npui, nama, ina, pakhiangnatu kamshat mira I ping-e. Nangniu atu kawi pikhaijiu, akai akileng pikhaijiu, mainiu pariak singam lakbo, duipui mungga bambo, npui niang kum pilung khai bine chiujiu ladriat khaibo situ maningtao khailo chiu-e. Paren 12 haise Bible ga phuiboga, Jacob khuga ladriat khaibo ngao-e. Chiudi papao Abraham khuga ladriat khaibo sira ngao-e. Chiudi Tingwang niu haichiujiu natu thoikhai bine, nakai naki npui niang kumjiu pilung khai bine chiubo haise, paniu chiujiu Tingwang khuga dinjiu bamme. Chiusai Tingwang patu paokhaibo, raokhai tang kha makjiu bam tadi paokhaibo bamjiu bamme chiubo silu hai-e. O chiu maksai, papao Abraham tu kukhai mibo gu se pa sisitu dinlanjiu bambo widi-e. Siga nchunse manai khailubo sai, Jacob niu pagu khaoruidung gasu, pachi Esau leng kalianra chiujiu, kamiliu 200 khatdi pachi 20, mali 200 khatdi pachi 20, panrui tiubo kon tarao papoi jaojiu 30, matomchi 10, matompui 40, koniamliu 20 khatdi pachi 10 kadapad khaide. Paniu chakhaodung saisuijiu, pabangdungdi kadapad lujiu khaitam tam khaide. Paniu paliu khuga dinne, amasuang tadrai sulo, sichiujiu chakhaodung jat saisuijiu, pakak kak saojiu tadlo. Paniu raitubo pabangpiu khuga chamtan pikhaijiu dinne, nangniu achi Esau tu adaoboga khatdi paniu haichiu maniuboga, nabangpiuse saolo, nang delam tadralo, nasuangga bambo khaoruidung hai saolo. Siga nangniu haichiu paokak ra-e. Paliu hai nabangpiu Jacob gu-e, paniu haichiu pawangpiu Esau leng kalian chiujiu pikhaibo-e. Jacob papum sia sailam tadkinne. Paniu niabo, sumbo khatdi khaoruidungtu puikinmai hinatu nchamjiu chamtanse pikhaide. Naliuniu Esau tu adaoboga haikum kapjiu dinrabo-e, naliuniu dinrabo-e, yo, Jacob se aliu sainaga tadkinne. Jacob niu haichiu maning-e, haibo kaliandung siniu patu I hiamlu sune, sichiujiu paniu atu kuakkhai sune. Paniu pagu kaliandungse pamasuangga langkhai lujiu, sibo nai nchunse pagu mathen kiga bamkhai mide. Pagu lungwibo siniu pa hiamlu sune chiujiu maning-e. Haise pagu mania kawibo niu kaliandung niu hiamlu ma, hiamlu makbo ma, aliu phuiboga ngao sune. Tudi, padum 3 gase phuikhang maga chiujiu phui malan lan hi. Sichiujiu bamlujiu, pagu machun, Tingwang, pasina piu pachi Esau khuga kuak khaibo chiubose lu kani, pagu lungchun singbo lu kani bo-e. Haibo kaliandung siniu patu I hiamlu sune, sichiujiu paniu atu kuakkhai sune, chiubo haise. Chiude, siga haise paniu kambo hainase, paronna ngam lakbo, pakhuga pumtan habo kachiubose ngao-e. Paniu Tingwang masuangga manuan kiujiu kabambose ngao-e. Sironna makjiu karai tingga, ladlang tadmai, chawa lang tadbo tuhoi, chakhum pao, messenger langkhaibo chiubo haise, pawangpiu niu dinkhaibo ladkengse dingkhap chiurabo-e. Chiubo haise, ladkeng dung haise digulo, nabangpiu chiubo ladkeng haise, awangpiu chiubo ladkeng haise, Liang pachi Esau khuga thinpiu khaijiu bamme. Chiuboga pa ngam lakge kachiubose siniu Tingwang khuga mangiu khaijiu bamse ngam. Chiujiu bamga, paren 22 gasuniu thainai ra I haibo, 22 ganiu padum 2 gu loi tang paren 32 tang sara ken lakde. Chiudi aliu racham sijiu kabambo, Jacob niu Tingwang tu athibo chiu rachamse chiujiu bam sune. Chiujiu paronna chiujiu bam lanchunse, Tingwang tu athibose rachamse sijiu bamme. Chiuboga Tingwang niu patu thoikhai bibo rachamse di sijiu bamme. Chiujiu pagu puilon tadjiu tadjiu, Tingwang khuga mangiu khaijiu tadjiu tadjiu, pagu pachipiu Esau niu patu de chiu adaolo. Esau, Jacob niu kawi thiura, kemsuboga, pachi Esau niu dechiu kengkhaklo kachiubose padun samriu sum gasu aliu phuilan khe. Esau niu pamai 400 tu puilujiu wangkinbose Jacob niu ngaoluboga paniu panahmaidungtu Leah, Rachel khatdi pabangpui kania khuga zan tamtam khaisude. Paniu pabangpui kania nai panai nahdungtu raithuboga, sibosai Leah nai panahmaidungtu khatdi kanamthuboga Rachel nai Joseph tu khaide. Jacob niu paliu mathiu suangga tarai lujiu pachitu adao suraga, katiga makhum kiu lun chinia sude. Chiudi Esau niu patu adaora pakpad, pamakhuak kiaman lujiu patu bianghiu khaisude. Esau gu kengkak haise haiga ngao-e. Chalad ra dinpad makbo, chiudi kuak khai kamibo kachiubose haiga ngao-e. Hamibo nahpiu racham gasidi aliu ngao-e, papiu niu pakpad lujiu panahtu judao, panahtu wang kiapbo, kiapjiu bianghiu khaibo, kachiu haise kakungbo, kuak khaibo, kawi thiulanbo chiubo gu madan. Ai migre maitu bianghiubo makge. Judas sira kawi thak thiulujiu Jesu Khrista tu jonbo-e. Chiujiu kalu Jacob niu kawi thiura, patu kuak haichiusai, pagu kaliandung pikhaisai, hiamlu sune, patu kuak khai mi sune chiujiu malum pa chiujiu sichiu kamme. Chiudi sichiu makha gasuniu Esau kuak khai mibo-e. Esau de kuak khai raleng, kawi thiu raleng, khuanjiu bam mibo-e kachiubose lukhai-e. Paren 32:6 gase phui malan sai, chakhup paomai siniu malan wangjiu Jacob khuga dinsude, aliuniu nachi Esau tu adao-e, sichiujiu pa natu adaora kaden bamme, chiu chiu mibo-e. Sigasu paren 11 gaside. Haibo gu 11, 33 gu 11 gaside. Haichiujiu iniu phuangbo kalen hai lungsajiu lukhailo. Tingwang niu atu lungsa khaijiu aleng pageng bambo hina pikhai bide. Haichiujiu paniu lukhai makthen Jacob niu khengsude. Chiu haibo ladkeng, paren apadun 33 gu paren 11 gase phuisai, Esau se haibo maniadung khaorui khanadung wadi lunibo makge, masenbo makge. Chiudi sibo suang pa kuak khai mibo-e chiubo si lukhai-e. Chiudi tuhoi, haichiujiu paniu lukhai makthen Jacob niu khengsude. Chiulujiu 12 gase Esau niu dinne, tadra aliu kaden sukhe, iniu namasuang tadra-e. Chiu gase kuak khai kamibose ngao-e, panai kawi thiulan mibose ngao-e. Chiujiu 33 gu 4 gase chiujiu ken kaluijiu pa chani ken kalan khe. Chiudi Esau niu patu adaora pakpad, pamakhuak kiaman lujiu patu bianghiu khaisude. Panai khangnia se kapsude chiu-e. Siga kawi thiulan gu, chunwat gu mikdui se panai khangnia khuga padjiu bam masi ngao-e. Esau niu ngamsu maipuidung nai, mainadungtu ngaolujiu maniu-e. Nasai suikinbo, siga spelling liang pon gase, nasai suikinbo maidung hai saosaolo, Jacob niu paokakge, paohubo yo, paliu haitu Tingwang niu lungsajiu aleng pikhaibo nahdung-e, sichiujiu pabangpui kania siniu panai nahdungtu puilu wang kahum sude. Siga Leah kanadung, sichiujiu kanamthuboga Joseph nai Rachel wangjiu kahum sude. Tingwang masuangga manuan kiubo ronna makjiu, Tingwang tu chakhuang thiubo ronna makjiu, pachipiu tu, panao panah maidung, Jacob ronna wang chakhuang thiubo ronna makjiu, manuan thiubo ronna makjiu, panao panah maidung niudi wang chakhuang thiujiu, manuan kiu lanjiu bamse haiga ngao-e. Jacob palam kahum lun chania kahum sude chiu-e. Sisi tu ngaolujiu, tuhoi, panao panah maidung khangdi, pachipiu Esau masuangse makum kiujiu bamme. Haiga phuiboga kikhun, panai singna ronna makjiu kikhun kawi thiulan misi haiga ngaojiu bamme. Esau niu maniu-e, iniu kalu daomibo maidung sira dekam mailo, siga, sise dehu rambalo? Jacob niu paokakge, sise nalungsiat daora leng-e. Sichiudi Esau niu dinne, singna piu, asingna yo, akina piu yo, alengra keng bamme, nagu bambose nakhuga pijiu bam milo. Tuhoi nasingna, nanao, nanah maidungtu ngaobose, natu adao lanbose aleng kawibo de. Jacob niu dinne, sichiu makge, iniu nagu lungsiat daora chiusai, agu kalen hai lungsajiu lukhailo. Naju ngaolubo hai alengra Tingwang ju ngaolubo kumme. Tuhoira nangniu atu haijiu kakungjiu lukhai bide. 11 si kenlane, iniu phungwangbo kalen hai lungsajiu lukhailo. Tingwang niu atu lungsa khaijiu aleng pakeng bambo hina pikhai bide. Haichiujiu paniu lukhai makthen Jacob niu kheng sude. 12, Esau niu dinne, tadra aliu kadin sukhe, iniu nama sum tadraine, pawan kam ha bam talo, wadi mak lale. Tad kamiu ra tadmi de, thainara ania singna kawi thiujiu lungleng khe, kikhun, aliu singna kikhun, kawi thiujiu lungleng khe. Jacob niu paokakge, namaidung tad ngam lakge chiubo nang sibamme. Sigasu milydung khatdi khaorui khaonadungtu phuira jengniu bam mine, paliutu naikhat tadi ha matan khaisai pakhiangna sai mirabo-e. Chalungsajiu tadrai khaisulo. Sichiujiu iniu ngamthiu tien namaidung nai khaorui khaonadungtu puilujiu koina suitadne, sichiujiu Edom gasu natu adaone. Adaone chiubo ladkengse ningtao lungkhe. 15, Esau niu dinne, sichiusai amai khangsiatu nakhuga khaidiak bine. Chiudi Jacob niu paokakge, sichiu makdi wide, iniu nalungsiat tu ronna lunibo-e. Sichiujiu sibo nai Esau niu Edom lam malan wang mide, chiudi Jacob niu Succoth lam tadkhaijiu siga paky leng khatdi pagu khaorui khaona leng baiki thiukhaijiu lungkhaide. Sijengniu pabam situ Succoth chiujiu ku mide, baiki Succoth chiubo ramba. Mesopotamia lamsu malan wangboga Jacob niu Canaan kadihga bambo Shechem namdiga wijiu tanglu, khatdi sibo namdi mungga bambo lujam khatga pagu rijiki thiukhaide. Paniu Hamor kaiki Shechem nipiu khugasu sibo lujamse rangkang 100 leng liukhaide. Paniu siga rathak bam khat thiukhaijiu Israel mai rawang El jan kukhaide, chiujiu karaokhaijiu bamme. Jacob nai Esau singna kawi thiulande. Chiudi haiga phuiboga Esau haise kuak khai mide, chiubo kawi thiu khai mide, chiuse pa lutao de. Chiudi marao pijiu bamkhaibo sidi lukhai-e. Chiudi khatlam phuiwang lan tingga wadi thoira suide, aleng kawibo de. Asingna nai, achipiu nai kawi thiu khalan mibose, achipiu niu atu kuak khalan mibose kawi de, kawibo de. I wadi manang raha de kachiu sidi lukhai-e. Sironna makjiu pachipiu Esau se Edom lam malan wang mide. Chiujiu Jacob haisiniu pachipiu nang tadrai sulo, I tad kanamne chiu Esau, Edom aniu adao lan khe chiujiu dinkhai de. Chiudi pa adao makge. Adao makjiu tuhoi Israel ladriat khaibo kadih lamse pa tad biang khai mi. Chiuboga haise phuibo tingga yo, pagu kapingbo bam khe bamlu wi-e, pagu kamraobo bamlu wi-e. Chiudi Tingwang niu patu maluang khai mibo-e kachiubo se lukhai-e. Chiujiu Israel kadihga ladriat khaibo kadih gase chiujiu pakhai paky lungkhang khai mibo se ngao-e. maji-e chiubo piudi, khangnia kangna kawi thiu nibo se ngao-e. Haiga se, nang si Esau, nang si Jacob chiusu bam makge. Haiga, khangnia gu role haise, aliu mathiu kam raleng bamme. Haiga, I maji-e, nang mao-e chiujiu dinlan mak wadi hai. Haiga unconditional chiubo kachiubo si ngao-e. Haibo racham aliu phui malanjiu kadunboga ngun kang khaibo chiujiu, kawi thiulan maga, nangiu don, angiu don chiu maksai nangniu tien kajibo, iniu tien kajibo se degulo. Thainai naliu khuga, aramai church ga dinkhaijiu kabam hai, angamde, angiu don khatde. Haibo lenlam palan misai, ira, agu pumtan hala mibo-e, alanna hala mibo-e. Pulpit ga chaokhaibo nainiu thainai kum manai chiu chalad tadra din ngam masulo. Akiga wangdi, anao ana tura dinne, sibo lira i dinlan ngam makge. Chara aki loi misai pulpit lenlamra i dinlan ngam makge. Thainai haisiniu din made. Thainai pulpit gasi i din ngam agu right, agu pumtan kachiubo si haisine. Chiujiu, nagu, niu duan, nang degu tien kajibo bam. Kalu di dintao khat chiukhai mi-e, Luke 15 gu ladbam ga, ha mibo, nahpiu malan wanglan maga, papiu niura, pak pajat, kiak-e, judao-e. Chiudi, pasing nahpiu, pachipiu, kamajibo piu-e, kawibo piu-e, kachiubo piu sina dechiu. Pasing nahpiu malan wanglanbo piu situ lukhai mane. Esau kumjiu kawi thiukhai leng lukhai mane. Chiubo si ngao-e. Tingwang niu aliu leng tienkhai kabibo, Tingwang niu aliu nai kawi thiukhai leng mibo degulo. Aliu haise panamai thiuta mibo-e. Tingwang nai aliu kakadiu mibo-e. Chiudi aliuniu kiubo makjiu, aliuniu kawi thiulan leng kemsubo makjiu, kawi Tingwang nai aliu nuanmai kaga, papa niu kumthubo gandam nai kaga, kawi thiulan rabo phikem haise paniu kemsu khai mibo, paniu marangsu khaijiu, panahpiu Jesu Khrista tu langkiu khaijiu, aliu malum kalumai, Christian thiulu kalumai, haibo jat, haibo jat chiubo makge, kawi thiujiu lunglanjiu bambo-e. Siga condition ha-e, nanuan haichiujiu kangkhai sai kuak khaine, haichiujiu khangmi sai kuak khai lakge chiubo ha-e. Dibo siam, dibo siam lan makge. Kuak khai ngam lakbo nuan ha-e. Sigase maky ladga dinjiu pumkok kok pikhai chiujiu, pamalan simakjiu aliugu nuanse kuak khai mibo-e. Chiusai siga kawi thiulan rabo gu niu duan ga aliu dechiu kengkak ralo. Jacob niu kemsu-e, Esau niu pakpak adao-e. Paky wangtang tu khun makjiu, puiga adao raleng, khunle la kawi thiu raleng, khunle lajiu paniu tadleng adao-e. Nagu katkhaibo, nagu kawi thiu raleng, nang tienkhaijiu kabamse delo. Bible bam Matthew 18 gu, 18 ganiu 22 tang sa chiujiu kengkhai lujiu mathak khai mine. Sijengniu naliu mathiu khuga Iniu kacham phuling dinbo-e. Kadihpiriga naliuniu khambo hina tinggen lamdi khamme, khatdi naliuniu kadihpiriga suikhaibo hina tinggen lamdi suikhai bine. Khatdi Iniu naliu khuga dinsan khat lanbo-e, kadihpiriga naliu khangnia niu chunjuan lujiu walam khatga khengsai, tinggen lam bambo Arapiu naliu khuga pikhai pirabo-e. Palamra khangnia khangsumniu chamtanga wang aruangboga paliu ruangga I bamme. Siga Peter niu Jesu khuga maniu-e, Rabbi yo, masingna siniu akhuga maolan lanjiu bamsai, iniu patu kuak lun dejiu khai ralo. Lon chinia tangbo rama. Samkai nia mase. Jesu niu paokakge. Chiu makge, lon chinia chiubo makge. Riak chinia, gu chinia chiubo-e. Pamalan thiu makge, chiubo-e. Kuak khatdi kuak khalan, kuak khatdi kuak khalan. Kuak khaibo ringting, kawi thiulanbo ringting, lung rabo-e, chiujiu Jesu niu mati kabo-e. Masanbo ladkeng gasu din sidi kakhat